Kautiej ro ṇe kōn iwaan youth council, bwe ren kajjitōk iwaan, ikōṇaan ilo overseas. Juon wōt kajjitōk, ewōr ke resource people ñan raan ṇe. Koṃṃool. Eṃṃan, ij kajjioñ uwaak, ñe elōñ in eroḷọk ie eṃṃan bwe, rej pād ilo jemān eo ej eḷap ie. Eñin ña ij kajjioñ resource people, hosting, ej lolorjake resource people ro ad, im aet, aet im lōñ bwe aolep eo ej enaaj. Eṃṃan, koṃṃool, koṃṃool kajjitōk eo. O, eṃṃan, joḷọk bwe letok ñan Reverend in hosting ñan Daniel, Reverend Alfred. Ilo kautiej. Microphone. Koṃṃool President, koṃṃool Anij im kautiej aolep. Emaroñ ke bar lukkuun alikkar kajjitōk eo, resource people. Ikijjien ri Ṃajeḷ ke ear ri likin ro jej bōk bwe. Emaroñ ke bar alikkar. Bar kōrā ro jen kwe, Deacon Mitch, all these. Kajjitōk eo, kōn ke kajjitōk e, emaroñ in jab ri Ṃajeḷ. Emaroñ in wōt jān eo an, dul in ijeḷā. Men eo in jen jeḷā. Kōn ke āinwōt bajjek in, men jaar bajjek in, men in ṃaantak kake. Resource people ro ilo Ṃajeḷ ro rej bōktok armej ro ijeḷā ippaṃ. Ak juon ṇe adeañ resource people ro jeṇe. Rej pād ilo Jodi. Rej kaki rejjek. Ak āinwōt men eo jej bwe en āinwōt aelōñ ko. Jej kōṃṃane āinwōt ear kōṃṃane ilo aelōñ ko. Āinwōt, ña ij kōṃṃane 2017. Ilo juon kaṇ an ba ñan jen. Kajjitōk eo ej bōk ro ke, kōḷḷe tok im ba ñan Reverend Julian. Eṃṃan. Koṃṃool. Iien, eṃṃan, koṃṃool. Iien Reverend Alfred, hosting e, ej ba ñan wōṇāān ilo jejjo alen jen kiiō. Eṃṃan, President, ij ṃōj bwe bar kiiō ḷọk iien. Ij ṃōj bar ḷọk bwe kwōn kajjioñ ḷọk ke bar kajjitōk im uwaak wōt ḷọk. Koṃṃool tata, bar juon alen kautiej, kaṃṃoolol ḷọk ḷapḷọk kōn idea an ḷōmṇak ko, im ej lukkuun alikkar, im clear ad roñjake, kōmeḷeḷe bwe en kajjitōk. Emān alen ren wōtlọk, iar kōnono ippān Reverend Jodi. Ej āinwōt juon adeañ advisor, juon ri-kaki ilo elōñ. Ṃokta jān an wanlōñtak kajjitōk in kab rainin, ewe, āinwōt aō ba emān alen ren wōtlọk. Iar kōṃro bwebwenato ippān doon. Im men eo ekar kōn ilo bwebwenato eo. Iar kwaḷọk ḷōmṇak eo ñan e, ke ejjeḷọk resource people jān likin. Jān ej bōktok. Resource people ro ad, ri-katakin ro, ri-katakin ro ad ilo rally in, naaj, ie kab board of director ro jet ṃōttan renaaj pād iien. Ie ri armej. Ijeḷā bwe, kōnono ikijjien kōpeḷḷọk raan in iṃaan, ewe jemaroñ e bōktok. Jar ñan ṃōttadeañ, rej pād ilo jukjuk im pād eañ. Ij lọmọọr, ewe aolepen raan in ekkatak kōn adeañ, resource people ro ad ri-raṇ, Reverend Jodi kab board of director ro jet ṃōttan, enaaj kijeḷ ḷọk. Enaaj bwe en clear men in ippān, kab ilo youth eo enaaj itok ñan ippān. Im President, kōmro bar letok bar jidik wōt iien. Eṃṃan, koṃṃool, ke ewe kōttata tok iien in, ewe ñan in leḷọk ñan President ṇe, arro jān Oklahoma, ñe emaroñ letok kajjitōk in uwaak eo ear itok jān Maui. Koṃṃool. Eṃṃan, kautiej President ṇe, eo ej, alen eo ej. Koṃṃool ḷọk. Ak bōjā, eh? Ejjeḷọk ṇe būruon eo ej jeḷā kajjitōk, jeḷā kajjitōk, Maui, jeḷā. Kautiej, im kōṃṃane ej aolep. Ak ij ṃōk ḷọk wōt ilo, āinwōt aṃ iar bōk aolepen men ñan kiiō, āinwōt an kar, rej pād ilo, rej pād ñan kiiō, rej pukot tok, je pukot tok, ejjeḷọk an edik tata ilo whole business. Im juon ḷọk eo, im āinwōt an jeḷā ke emān ri, ṃōj aer, leṃaantak, ñe ej ṃae. Jilu eo, joḷọk bōd. Eṃōj an tok Maui, eṃōj an tok Arkansas, im eṃōj an tok Utah, Salt Lake. Eṃṃan, kile President eo juon aō rej, Nolan Sen David, joḷọk bōd. Eo, koṃṃool President, kile aolep, President kile er. Kake rein aer, President Aaron, bwe kwōn adeañ ilo juon, jen roñjake report eo ej tōl aō jepād ilo kōn ilo. Eṃṃan ej pād ḷọk ñan ro me ej lōñ wōt. Eṃṃan kile President Aaron ej juon Kona. Kōjin kiiō. Eṃṃan. Kile kautiej tebōḷ ṇe iṃaan, koṃij kajjojo ilo ami. Ña eḷaptata, kaṃṃoolol Anij ilo juon ṇe. Eṃṃan, eṃṃan. Im men in kona in ñan pojak in juon ta in lima bukwi wāween, ippaṃ ñan jibukwi ta ḷaḷ an iọkwe. Eṃṃan, eṃṃan, kile kab President Aaron, President kiiō kona. Kile ṃokta President Aaron juon, ej kajjitōk peijo. President Aaron juon bar kona wōt. Okay, lewōj wāween. President Bean, emaroñ ṃōk. Ṃool. Kautiej tebōḷ ṇe iṃaan, kautiej ilo kain lōñ kein. Aolep ro raar jepḷọk iien. Kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Kile ej pād eo. Wāween eo ejjab kōṇaan pād, ak kar kajjioñ kōṇaan ñan iien in, āinwōt juon iien eṃṃan ak kobaik kōj wōj. Im ṃokta jān an lewōj kōṇaan, ña ij kajjitōk ippān rūkaki lañlōñ kein, eḷaptata ippān ḷōḷḷap ḷapḷap ṇe Jemedwōj, bwe jen ḷoor karōk kaṇ ad ilo ej kwaḷọk. Jān jinoin ad wōj kōṃṃan conference kaṇ ad ilo jebwe in, ejjeḷọk nōṃba juon. Ña ikōṇaan nōṃba juon, ij jañin roñ. Oklahoma ikōṇaan nōṃba ruo, ij jañin bar roñ. Eṃōj kajjitōk bwe eḷap jerbal kein ad, kajjitōk ippān rūkaki lañlōñ kein bwe ren kōṃṃan jerbal kein bwe en ḷapḷọk ad wōj jerbal ippān doon eṃṃan eo. Ekwe, wāween ij kōṇaan pād ak ij kōṇaan. Koṃ bar wōj eṃṃool, im kajjitōk ippān President bwe kwōn karōk im jab bōktok meḷeḷe ṇe ñan kōm wōj ke ami pepe. Bwe ñe ikwaḷọk ḷalem allo, aō pepe. Koṃṃool. Eṃṃan, kautiej eo rej kōṇaan. Ij jab ba, joñan eo rej kōtake, kōtake. Ak kilen aṃ kōṃṃane, sailon, ak jilu ad, eban ḷọk jilu, kwōj aikuj men ak kwōj ijab. Ie kwōn ñan nōṃba juon ak kwōn ba ḷalem. Aṃ pepe eo ñe ej ba ke, kōjañjañ kōj jab lukkuun clear e. Ak jilu ad wōt tōmōj. Kōjañjañ aolep er, jab kōjañjañ aolep er. Aṃ wōt ke kōtake. Ak ejjab kōjañjañ aolep jilu. Im kōrā eo wōj, Ṃato ṇe ie, Charlie Kendrick Moore. Kile bar President ad eṇ in tōn bar. Lester. Ijo Lester. Koṃṃool President. Kōrā eo ilo aō kautiej. Im ejja ilo bar kajjitōk ṇe kōn naan ṇe jilu. Ewōr ke jorrāān ñe jekab kobaik wōj. Jab meḷeḷe ikōtaan naan ṇe ke ej aikuj in naan ṇe ilo alōk eo me jen kōṃṃane ilo council eo. Meḷeḷein, papa? Ewōr ke jorrāān ñe jekōṃṃan naan ikōtaan naan ṇe ruo ilo Ṃato ṇe. Ewōr ke jorrāān ñe jekab kobaik wōj jejjo naan ioḷap er. Ke ta aikuj in wōt naan ṇe ruo ren aikuj in ippān doon. Eṃṃan kajjitōk ṇe, ñe eoon ñan Ṃato eṇ, ejjeḷọk jorrāān ñe kōn ej kobaik tok, kōn ke ej ṃōttan wōt Ṃato eṇ. Ak ñan kōn, jab kobaik wōt juon, kajin ṃae naan ṇe, ṃae naan. Koṃṃool, koṃṃool. Ekwe kōṇaan eṃṃan waḷọk, men ko kōṇaan pen bōd eo. Eṃṃan, koṃṃool. Men ko kōṇaan eṃṃan. Koṃṃool President eo kab youth division im rūkaki eo jān Denver. Kōnke ilo pein eṃṃan, o, Denver, kōrọọltok ñan rūkaki eo jān ije eo ej Indiana, Reverend Enja Jolek. Ilo tōre in eḷap eo ebar jab koṃat. Koṃṃool President, kautiej, kautiej aolep. Ḷōḷḷap ṇe Jemedwōj, koṃ āinwōt aolep rūkaki rein. Im rūkaki eḷap ad āinwōt ijaje ippān ia. Eo ej bōktok envelope ak ej bōktok bok. Ej tōpar ke ren itok ioon bok eo ej bōktok. Ej bar ke rej tōpar ke. Ijo kōṇaan eo ej ba juon. Kōm naaj bōk jet ilo an Toyota bwe kōn kōmin kōṃṃane wāween eo aṃ. Bwe kwōj kaṃool kōṇaan eo. Eṃṃan, kaṃṃoolol. Ak kautiej im youth division me rej jab maroñ koba, Indiana. Eṃṃan kile youth division jān Kauai, California. President wōnṃaanḷọk wōt. Joḷọk bōd ñe ij jab lukkuun jeḷā. Kautiej eok. Bar kautiej aolep. Ro jen kautiej ilo juon. Im meḷeḷe eo ij meḷeḷe. Kauai ej kab bar, kōn ke ej bar nini in batok. Im ro, ij kab jān ro allōñ in aō bar kobaḷọk ippāer. Im ewōr ruo eklejia ko ijo. Im ña ij kobaḷọk ilo eklejia ippān Reverend Walter. Im ejjab, elōñ wōt tikōtik wia ñan kọọki tok. Meḷeḷe Kauai, elōñ wōt jimnor bukwi, a bōlen ia wāween rej kọọki. Ewōr bukwi eo elōñ wōt Kauai, jabōt Kauai ilo, a bōlen ia rej ej tok kōttan an kobatok, jej kaṃṃoolol e. Ke, ijeḷā ke jab kar bajjek, jej kōṇaan joñan. Ana pepe ke wemea. Wemea. Eṃṃan, peḷḷọk, ḷọk ke joḷọk bar iar kile, bar wōnṃaanḷọk ñan president eo juon, kile ke? Eṃṃan. Eḷọk kile president eo juon ñan Honolulu. Tikōn Wisdom, wōnṃaanḷọk. Eṃṃan, bar kautiej Irooj ḷotak in, ebar ṇe. Rūkaki rein kōj. Ewe, eṃṃan bar ejjab tata. Im ña ij rej eo. Āinwōt an ilo rūkaki ṇe ba ke ejako kōrā eo, ebar jako kōrā. Ilo etan eklejia eo ilo Honolulu, kōmij jab bar kōṇaan pād, kōmij jab kōṇaan bar lutōk ilo aḷ kaṇe, kūr kaṇe, im kajjitōk kaṇe. Ewe, men eo kōṇaan Honolulu, awa iiō. Juon taujin, bar ḷalem bukwi. Āinwōt, koṃṃool. Eṃṃan, David. President eo an Honolulu. Iiō, ebar lōñ ke kijjien. Ejjab bar ej bar old business. Eṃṃan, kile president eo juon. Joḷọk bōd ñe ij jab. Kautiej eok, eṃṃan aolep. Kaṃṃoolol aolep, kautiej aolep ilo jabdewōt rainin, eṃṃan aolep. Im ña ij itok jān youth eo an Everett, ña ij represent youth eo an Everett. Āinwōt an meḷeḷe ij kab bōlen juon kōttan an kobatok iien tōre in. Ke ej ṃaan ke, ilo etan rūkaki eo, etan aolep. Āinwōt an meḷeḷe ña ij ba jen ikijjien bajjek ṇe. Ñe, juon kajjitōk ñe ij maroñ, jej ke, epen jen bajjek ṇe ñan kōṇaan maroñ. Im joñan eo kōm bar, kōttan kōm ṃaantak, im kōm maroñ ilo rainin. Ej juon taujin, ña ij kajjitōk ñan, kōm, jen maroñ jen continue ilo ḷapḷọk, bar ṃaantak ṇe ilo, bar iien ṇa ilo. Āinwōt, ñe ejjeḷọk ad kāālōt in ñe, a ñe ren emaroñ rej jañin im ejjeḷọk āinwōt jekjek ṇe president eo ad ej jiṃor ba, jen jouj im naaj kọọki ṃokta jān tōre in. A joñan eo epād ippān ilo tōre in, jen wōnṃaanḷọk bōk ewe, joñan eo ej roñjake, joñan eo ej maroñ ilo tōre in. Eṃṃan, kautiej president eo ad juon jān Everett. Koṃṃool kake im men eo kōṇaan Everett. Eṃṃan, letok. Jet kabbokbok ḷọk. Iien elōñ ke bar ñe enaaj, o, joḷọk bar, bar kile ñan president eo ad juon jān Costa Mesa. Kōṇaan lukkuun eṃṃan jerbal ko raar waḷọk ke ṃōk. Im ikōṇaan kautiej aolepen ri-tōre in an Irooj. Eḷap an jejjet kab wōj epen jerbal kein ilo kōjām in. Im koṃ ṃool ioḷaḷ bwe ñe ejjab jerbal ñan amieañ, amieañ ro ṃaanḷọk ñan kōm, ro ṃaanḷọk. Ak ṃokta jān an kile iien in, ṃokta jān an kile, jān ta ṇe kein kajuon. Bōlen men eo kōṇaan eo, rej bōlen bōktok eḷe ewōr ijo. Rej bōlen bōktok eḷe. Kōṇaan eo ilo rainin. Amen. Amen. Kaṃṃoolol President, ña ij kōṇaan bōktok eḷe, amen. Ebar lōñ in ekōṇaan bōk kōṇaan, ikijjien, ejān ta ṇe, me ear jab maroñ tōpar e, ak elōñ bar jekjek ko, ekōṇaan karoñ ko, jeḷak tata hosting ro, bwe en eṃṃan aer jerbale ṃaanḷọk, ijeṇ imaroñ kōpeḷḷọk kajjojo. Elōñ ke president ej bōk kōṇaan ilo tōre in, ikijjien joortak ko, ekōṇaan ba jidik. Eḷaññe ejjeḷọk rej jet me rej jañin kar tōpar jouj im naaj jān ālikin ijin im etal, tōprak ko raar jeḷā ñan hosting ro. Ñe eṃōj ke kweilọk im. Im ro me rej jañin kōṃṃan